साले, एक तो बीच में चल रहा, ऊपर से मेरे से मुंह चला रहा है। साले, पी के चलते हो और एक्सीडेंट हो जाता है तो गाड़ी वाले की बोलते हैं, गाड़ी वाले ने ठोक दिया। हट साला। अरे भैया, भैया, म्हारे माफ कर दो, म्हारा हाथ गलती हो गई। हट, ब्लडी ब्लैक डॉग, देख के नी चल सकता? अरे भैया, मैं देख के तो चल रियो थो, पर अपन अचानक से टकरा गया। पर वो तमने बाद में कई की वो बल्टा डॉग, डॉग। हट गंवार, तेरे को समझ में नहीं आएगा, तेरे को मैंने इंग्लिश में गाली बकी है। गाली बकी? भैया, तमने या इंग्लिश में कसी गाली बकी म्हारे? मैंने तेरे से इंग्लिश में बोला था, खूनी काला कुत्ता, और चल हट। खूनी काला कुत्ता? तो मैं कई कटकनो कुत्तो है कई? आज अगर म्हारे घर आला इंग्लिश आला स्कूल में पढ़ाता, तो म्हारे एकी गाली सुननी नहीं पड़ती, अन फिर मैं भी एके अंग्रेजी में ही गाली देतो। अरे जितेन भाई बैठा, जितेन भाई, म्हारे अंग्रेजी सिखाओ यार तम। अंग्रेजी सिखाओ? अरे अब तो थारा पढ़वा का दन ही गया दादा, अब कई करोगा अंग्रेजी सीख के? अरे जितेन भाई, म्हारा पढ़े आला दन गया तो उनके तो जान दो, पर आज म्हारे अंग्रेजी की सख्त जरूरत थी। अगर आज म्हारे अंग्रेजी याद होती नी तो एक के मुंह तोड़ जवाब दे के आतो मैं भी। ओ नो! मुंह तोड़ जवाब दे के आतो? कई होगो असो? कौन से लड़ पड़ियो कई? अरे भैया, तमे कई बताऊं, मैं उनांग से आ रियो थो और इनांग से एक कार आ री थी, ओमें से एक अमीर बाप की औलाद उतरी और गलती से ओसे मैं टकरा गयो। फिर ओने म्हारे अंग्रेजी में कणा कई कई कह दी। कई कई कह दी रे? कई ना कई तो की होएगी। अरे उने अंग्रेजी में ऐसी की थी, बल्टांग डॉग, टाग टक टॉक डॉग, विल टांग टांग। अरे अरे चुप रे बस, तूने ओसे हिंदी में नी पूछी, कई गाली बकी उने? भैया, फिर मैंने ओसे पूछी नी कि तूने म्हारे अंग्रेजी में कां की गाली दी, फिर उने ऐसी की खूनी काला कुत्ता। अब भैया तमी बताओ, मैं कालो कुत्तो है कई, अन वो भी हड़क्यो? असी की रे थारे उने? अरे हाँ यार जितेन भाई, असी की उने म्हारे। तो ठीक है, मैं थारे आज से इंग्लिश सिखाऊंगा, कई को थारे गाली बकेगो नी अंग्रेजी में, तो तू भी उके अंग्रेजी में गाली बकजे। वाह यार जितेन भैया, पर तम म्हारे अंग्रेजी कित्ता दिन में सिखा दोगा? थारे खास खास इंग्लिश तो मैं आज ही सिखा दूंगा, तू आ एक 1 घंटा में। अरे वाह भैया जी, खास खास इंग्लिश म्हारे 1 दिन में सिखा दोगा। अन कदी म्हारे पूरी इंग्लिश सीखनी होए तो? तो ओका लिए थारे 1 महीना तक आनो पड़ेगो म्हारा कने। ओ नो! 1 महीना तक आनो पड़ेगो? तो भैया जी, तम तो असो करो, म्हारे खास खास इंग्लिश है नी, आज ही सिखा दो। अच्छा। तो ठीक है, मैं थारे पहलो शब्द असो बता रियो हूँ, ओकी इंग्लिश में ज्यादा जरूरत पड़े है, वो है यस, Y E S। Yes? Yes. हाँ यस, इना शब्द के थारे 1 घंटा तक रटनो है। कई को थार से अगर असी पूछे नी कि तूने रोटी खा ली रे, तो कह दीजे यस। तू नहा लियो तो कह दीजे यस। बस, अब यो शब्द समझो, मैं सीख गयो। यस, अभी आऊं मैं 1 घंटा में। यस, यस, यस। क्यों बे, ज्यादा गर्मी आ रही है क्या, जो पूरे रोड पे फैल फैल के चल रिया है? Yes. अच्छा, बहुत बड़ा दादा बन रिया है तू। Yes. साले, एक तो बीच में चल रहा, ऊपर से मेरे से मुंह चला रहा है। साले, पी के चलते हो और एक्सीडेंट हो जाता है तो गाड़ी वाले की बोलते हैं, गाड़ी वाले ने ठोक दिया। हट साला। अरे साला ने बहुत मार्यो रे, म्हारी तो कमर तोड़ दी। मैंने एसे ऐसी कई की थी यार, अंग्रेजी में यस यस ही तो की थी। और जाऊं जितेन भाई कने, असे भी 1 घंटो होगो। अन उनसे पूछूंगा कि इने क्यों मारियो म्हारे। अरे अजय, क्या हो गया? अरे जितेन भाई, पहला बैठ जान दो, फिर बताऊं। अब बता। अरे जितेन भाई, तमने कसी अंग्रेजी सिखाई म्हारे, वो तमारा यस ने तो म्हारा कूटा खड़वा दिया। यस ने कूटा खड़वा दिया? कसे? अरे जितेन भाई, तमे कई बताऊं, मैं रास्ता पे चल रियो थो, एक दादा की मोटरसाइकिल से मैं टकरा गयो। अब उने म्हार से पूछी कि ज्यादा गर्मी चल री कई, तो मैंने कह दी यस। ओ थारी बेंडी औलाद की, जब तो सही पड़िया है मैं। अब असो कर तू, थारे यस शब्द तो याद हो गयो नी, अब थारे दूसरो शब्द सिखाऊंगा। नो। N O, नो। नो। भैया, एमें तो मार नी पड़ेगी नी? एमें कां से मार पड़ेगी? एमें अगर मान लो कई को ऐसे केगो भी सही कि थारे ज्यादा गर्मी चल री कई, तो यो बोल देगो नो, नहीं। एमें थारे मार नी पड़ेगी, कई को भी सवाल करे नी तो बोल दीजे नो। नो। ठीक है भैया, अब मैं 1 घंटा तक नो ही रटूंगा। नो। कई को म्हार से कई भी पूछोगो नी, फटाक से कह दूं मैं नो। नो। अरे यार, म्हारी बकरी कई किनांग चल गई यार, कई कां खुआ गई? है, है, है। किनांग दिखी नी री यार। No. No. समझ में नी आ री यार। No. No. अरे दादा, कई पड़ेगो कई? अने क्यों, म्हारी बकरी खो गई यार, किनांग देखी कई किनांग? No. लगता है शहर से आया है और ज्यादा इंग्लिश झाड़ रहा है। अरे भाई, तेरा नाम तो बता। No. ये तो मुझे चोर लग रहा है यार, और कुछ भी नी बता रहा। मतलब भाई, तुम मुझे कुछ भी नी बताओगे? No. मतलब तू ऐसे नी बताएगा? बता, मेरी बकरी कहाँ है? No. बता साले, मेरी बकरी कहाँ है, आज तेरी खाल उधेड़ दूंगा। Oh no! साला बता नहीं रहा मेरी बकरी किधर चली गई। लगता है मेरे नो ने कमाल कर दिया, ये अभी तक नी आया मेरे पास। अब इसको अगला शब्द सिखाऊंगा, वेरी गुड। अरे तेरी, अरे ये तो अजय लग रहा है यार। अजय, ओ अजय, अजय। अरे जितेन भाई, तमारा नो ने भी म्हारे मार खड़वा दी। कसी अंग्रेजी सिखाई यार तमने? नो ने मार खड़वा दी? कसे खड़वा दी नो ने मार? अरे, म्हारे अभी एक दादो मिल गयो थो रास्ता में, ओकी कणा कई बकरी चोरी हो गई थी और म्हार से पूछी, "तमने म्हारी बकरी देखी कई?" मैंने कह दी, "नो।" फिर उने म्हार से म्हारो नाम पूछो, फिर मैंने कह दी, "नो।" अन उ कई मालूम म्हारे चोर समझ बैठो, वो मार मार के म्हारे इन कंती में पटक गयो यार। अरे, अब कई करूँ एको यार, यो मार खाए नी तो कई करे, लोगना के उल्टे तो जवाब दे। सुन, अब मैं थारे असो शब्द सिखाऊंगा, जेमें तू मार बिल्कुल नी खाएगो। अरे भैया, अब थारी इंग्लिश नी सीखनी रे म्हारे। मैं लोगों की इंग्लिश में गाल सुन लूंगा, पर थारी इंग्लिश नी सीखूंगा। थारी इंग्लिश ने म्हारा हाथ पग तुड़वा दिया रे। अरे सुन तो। अरे नी सीखूं रे कई भी। अरे सुन तो। अरे मैं थारी इंग्लिश नी सीखूं रे। अरे सुन तो। अरे नी सीखूं रे। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सेलेक्ट करें हमारी वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।